Alum kkuh bni mĭt wĕ ƀuôn lan khăp êng. Mông anei kâo mdah ră ruê kơ tơlơi phing brâo anei. Yua ta ƀuh lăn ala anei lu tơlơi rŭng răng pih păng rơ̆t mông. Tơlơi rŭng răng, tơlơi blơ̆ng bơngăt, yua kơ tơlơi ƀơi lăn ala anei mâo lu tơlơi tơnap tap mĭt wĕ ƀuôn lan ah. Msĕ anăn neh, blŭng hlâo kkuh bni, tar ƀar anih ta ƀuh tơlơi. Ƀing ih mâo răp dlăng. Yua anăn neh ƀing ih răp dlăng ih thâo kơ bni kơ pih păng ta ih mĭt wĕ. Trung Quốc anei mâo quyền lợi hloh. Trung Quốc ƀĕng quyền lợi, quyền lợi yua dah nuk đưm dih Việt Nam hăng Trung Quốc ñu jing sa. Leh dua kơ tĕ ƀơ tlôn dơ̆ng lĕ jing Trung Quốc anei lĕ jing đưm đă rah hlâo dih năm 75. Hlâo kơ anăn. Năm 68. Kơ Trung Quốc ăt trŭn pă lăn čar Việt Nam. Djru kơ Việt Nam blah čŏng Pháp čŏng Mi mơh. Trung Quốc mơh djru ti ñu. Mông ñu djru anei hiăm pă, sơkơi Phạm Văn Đồng, giao dịch tơlơi đàm phán hăng ƀing Trung Quốc. Măng tĕč đŏng, hiăm ñu tơlơi črông sai anei. Anăn ta ƀuh ră anei hiăm pă đưm đă rah hlâo lăn čar Việt Nam tơlơi rin ƀun tơnap tap mă prăk mah ta mâo. Săm tar lơkơt. Thậm chí mă mnơ̆ng mnuă čar Mi mơ̆n ñu mâo tơlơi hdĭp. Mă pô phao Mi, mă phao Mi, mă phao Liên Xô. Nga Liên Xô ta ñu. Đưm đă rah hlâo dih. Tui pơgang pơ lăn čar kơ ñu. Anăn dah ƀing ih dlăng phim tài liệu ih ƀuh lu mnêč kơ čar knŭk kna kơ đảng cộng sản. Ñu bi kdơ̆ng. Anăn ñu kơ hŏng tơlơi blah. Arăng trŭn, arăng nao hŏng tơlơi blah. Tơlơi blah anăn lĕ blah. Ta Việt Nam anăn trŭn, Việt Nam Mi, trŭn Việt Nam ƀu djơ̆ Mi rŏng trŭn ôh. Yua mâo kơ đảng ƀing tơpul Yuăn ñu mâo iâu, tơlơi blah. Tơdah ôh Yuăn ñu mâo iâu ôh, ƀing tơpul đảng cộng hòa mâo iâu ôh, sĭt ñu mâo tơlơi blah. Sĭt anăn ta ƀuh dua kơ anei tui hŏng tơlơi Phạm Văn Đồng. Hăng sơkơi măng tơčen. Tơlơi črông sai kơ bruă anei, leh tơlơi đàm phán ta ñu, hăng tơlơi giao dịch anei tơlơi anei hiăm pă. Ling kahan răng rê mơh, djru lu mơh lăn čar Việt Nam, đưm đă rah hlâo dih. Wăt ƀing rơteh ñu, rơteh sar ñu wăt leh ƀing, hao kơtuang wăt ƀing rơteh wang, tơng wang lu yơh, wăt mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Anăn ñu jao kơ đảo, anăn đảo Hoàng Sa Trường Sa đưm đă rah hlâo, ƀuh mâo tŭ yua săm tar lơkơt ôh, knŏng ih čĭm đuč ƀơi đảo Hoàng Sa anăn. Truh ră anei kơ ñu ƀuh đảo Hoàng Sa Trường Sa jing mâo tơlơi yôm. Ră anei lŏ đa quý leh yua ƀơi đảo Hoàng Sa Trường Sa. Anăn hrơi ñu blah ñu lĕ dah ai mơi ñu djru. Ƀuh mâo kơ ƀuh kiăng ih brei kơ lăn ia anei. Kơ brei mơi quản lý. Trung Quốc ñu thâo hlâo leh ia anei jing mâo tơlơi yôm. Anôk ia anei. Tui Phạm Văn Đồng ñu lăng tơ nao ia đuč đa jing mâo tŭ yua săm tar lơkơt ôh. Sa pơtâo đuč. Mâo kyâo pơtâo sa kơt, mâo kyâo. Yua anăn. Truh rơnŭk, čuh pluh mia truh ră anei hiăm pă. Rơnŭk čuh pluh mia anăn ăt ñu bi kdơ̆ng mơh. Čuh pluh mia anăn. Rơnŭk čuh pluh sa, pluh dua anăn ăt bi kdơ̆ng mơh. Rơnŭk anăn. Djru lu mơh, ƀing kơ đảng cộng hòa. Ñu mă klĕ. Mơ̆ng tơngan Trung Quốc săm kăn tui lăm mơh. Ăt tơ tŭm, tơ yăn tĕč tŭm ƀing tơpul kơ mnuih djru mơ̆ng anih, ia yua sa, sua kuai anăn lĕ yua Phạm Văn Đồng sĭ anăn lĕ. Ăt tơ ñu pơdăp pih mơh. Ƀu brei mnuih ƀuh leh thâo, ƀu djru bi lĕ anăp lĕ pla ñu djru. Anăn hơnei pih păng bruă tŭm đảo, hơnei Trung Quốc, ñu mă ñu Trung Quốc lĕ tơdah ih ƀu brei, mơi sĭt mă kơ đảo Phú Quốc. A, đảo Phú Lâm. Kơ anih ƀu đảo Phú Lâm anăn đảo Lak Ma. Yua anăn. Tui ƀuh lăng anei mĭt wĕ tơ ƀuôn lan ta ƀuh lu mta tơlơi rŭng răng lăn čar Việt Nam, pih păng bruă ñu tơ mâo tơm kơ năm sap tar lơkơt ôh. Knŏng ñu tui sơkơi ƀuh khô hlâo dih, ñu đuaĭ dih ñu mâo tui răng mơ̆ng lịch sử Việt Nam. Ñu lĕ ƀuh khô kơ čih yŏng lịch sử Việt Nam, săm pih păng ƀu djơ̆ msĕ anăn ôh. Ƀuh khô dôk mơ̆ng čar arăng ñu mâo lịch sử rơnŭk kơ anăn leh, rơnŭk hlâo kơ anăn leh mâo lịch sử Việt Nam leh. Lịch sử kơ đảng cộng sản mâo leh. Hŏ anei lĕ bi mă ñu, ñu mâo blah hŏ ƀuh khô anei. Ñu đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anei, ñu ĕp mnêč, ĕp drei ñu knang quốc tế mơh. Čar leh ñu nao hlâo čar Prăng. Anei čar Prăng ñu dôk čar Mi. Ngă hlŭn Mi, ngă hlŭn Prăng mơh. Anăn ñu lĕ hrăm tơlơi Prăng, mă phao Prăng, pơnah Prăng mơh. Dôk hŏng Mi, mă phao Mi, pơnah Mi mơh. Anăn arăng krư̆ ñu pă, arăng krư̆ ñu Hồng Kông, arăng krư̆ mơh kơ ñu. Lu anei arăng krư̆ ñu tŭm blan, năm blan ha. Ñu klĕ mơ̆ng kơ tao mơ̆ng anăn lĕ ñu tơbiă mơ̆ng čar ñu, anăn ñu kdăp pă tlê. Pă anih Việt Nam ñu mâo tơbiă blah knŏng ñu dôk hŏng anih dih. Yua anăn. Anăn ñu hrăm lu mta tlei phiăn, kơ anăn ñu hrăm lu tlei phiăn mơh. Ñu hrăm luật quốc tế, ñu mă luật quốc tế anei ñu áp đặt, ñu tlam ñu ƀuh mă tlei soh čar Mi, čar Mi mâo rút quân. Čar Mi rút quân lĕ čar Mi ƀu djŏ thua ti ñu, čar Mi rút quân lĕ rút quân yua soh kơ tlei phiăn. Ñu yua xâm lược nước can thiệp chuyện nội bộ. Mrô sa, dua tơ̆ng ñu yua xâm lược. Čar Mi anăn čar Mi rút đuĕ. Yơh anăn. Leh tơ̆ng rút đuĕ ñu pă, Nguyễn Văn Thiệu hlâo dih ñu pă ñu đuĕ tui mơh, kiă tui mơh. Yơh anăn. Leh lu ană čring čre đe phna ta tơdŏ lăn la đưm đă rah hlâo ta ƀăt hŏk krăn ta lĕ ƀăk khô hiăm pă ñu. Anăn dŏ ta lĕ ană čre rbe ta lĕ luh ta ñu ană čre rbe ta đưm đă rah hlâo ta čông rmŏk. Leh tơ̆ng rnŭk ƀing ñĭt ñu vùng sâu vùng xa lĕ tañ lĕ luh. Kah phnar. Tañ lĕ luh lu. Tui ƀing ih mâo dlăng, ñu yua đóng phim anh hùng Nuk anăn, ih ƀuh. Nuk anăn msĕ ƀuh mâo pharia, knŏng ñu tnap tap. Yua tlei ƀơ̆ng hra đuč, tui gưt kơ ñu, ñu mplư pih. Săm truh giải phóng anei hiăm pă. Ñu ƀuăn, tŭm ñu ƀuăn ñu brei mơh. Čăm pih păng ƀuôn suak anăn, msĕ hŏng ta lĕ ruă ruă anei. Ñu hŏng Trung Quốc mâo pharia. Đưm đă rah hlâo dih. Ñu Trung Quốc či sa đuč. Leh truh hruê anei ñu mâo Trung Quốc hăng pô ñu mâo roh đưm đă rah hlâo đa asơi hăng pô kŏ đuč. Êa pô nao ñu ñŭm pĭt pô lĕ ñu. Anăn ră lĕ yua kơ ƀing Trung Quốc hăng Việt Nam ñu ƀuh thâo tlah nao rê ôh. Yua kơ ñu ƀu kiăng tui čar arăng ôh. Yua anăn. Ñu anăn pih păng prăk anăn. Bắc Kinh 1, Bắc Kinh 2. Tui ñu ôh mâo pharia. Anăn ñu Mi hruê anei ñu áp đặt kơ luật nhân quyền thế giới. Kiăng kra, kiăng plih kơ tlei phiăn kơ anăn mnuih. Măng anăn kiăng mâo đa đảng. Ba đảng cộng sản kiăng ba đa đảng lui hĭ đảng cộng sản. Anăn anei pih păng toàn cầu thế giới anei pih păng ƀiă mnuih tui djă đảng cộng sản, đảng cộng sản či mpah đuč. Măng anăn arăng tư bản leh. Hăng tlei sĭ mlia, tlei giao dịch anei. Knŏng ao đuč yơh, đảng, săm prăk ngă ñu pharia leh. Săm đối với Trung Quốc, Nga, leh dơ̆ng Việt Nam. Ñu tăm thực hiện kiă tơ̆ng anăn thời Mác Lênin ñu tăm yơh, pih păng. Mnuih arăng yap ñu, ñu yap lĕ vô thần, vô thần kơ. Ñu lĕ ƀuh mâo yang săm ñu yang lu hloh kơ anăn. Tơ̆ng. Msĕ anăn mĭt wĕng tơ ƀuôn lan ta ƀuh anei čar Mi kiăng cấm vận Trung Quốc, wăt mnơ̆ng mnuă hruê anei. Mâo hiệu lực ñu ký tăm prin tih, leh truh hiệu lực ngày mùng 6 tháng 1, 2021, ñu ký hiệu lực anăn jing čih hĭ mnơ̆ng mnuă Trung Quốc. Riêng hruê tăm lơ 17 tăm dih ñu ký sapăn boh sắc lệnh, tám sắc lệnh, ñu ký kơ công ty Trung Quốc. Tại nước Mỹ, bắt dập anih tiểu bang, rồi rút khỏi trong nước Mỹ. Leh dơ̆ng wăt con chip, wăt tai nghe, wăt iPhone, điện thoại gĭt liên quan Trung Quốc. Ñu plih pih. Mông truh ngày mùng 6, ñu ký in. Ngày mùng 6 tháng 1, 2001, 2001 dih. 2021 dih anei jing čih hĭ mnơ̆ng Trung Quốc. Yua anăn hruê anei si kơ tŏk kŭn ƀĭng rŭng răng, hil nĕč kơ pih păng prăk si kơ tŏk kŭn ƀĭng, tŏk kŭn ƀĭng lĕ kơ si kơ tổng thống Donald Trump anei, ngă jưh tlei phiăn quốc tế ôh. Anăn ñu ngă đơn kiện khiếu nại, kiện tổng thống Donald Trump, anih tòa án tối cao quốc tế, tòa án La Hay, mă prăk kơ tlei anei kiăng pơtlaih. Leh dơ̆ng hăng tlei pui ƀăng tơm tư̆ ndơr. Ƀu brei pô hlei xúc phạm pô hlei ôh. Yua nao hăng tlei hŏm hŏ ƀĭng đuč ñu lĕ. Săm Trump ñu lĕ lĕ kơ mơi mâo pơtuh pơphao kơ čar pô hlei ôh. Mơi yua hăng tlei pui ƀăng kiăng đĭ piar lăn čar Mi. Ñu lĕ tơdah ih kiăng mŭt, hăng kiăng tlei phiăn ih khŏm kiă tui tlei phiăn. Ƀiădah ƀu kiăng mŭt lĕ ƀơ lĕ anăn tổng thống Trump chia rẽ ñu lĕ. Pih păng prăk phân biệt. Yua anăn hruê anei arăng tŭ mă prăk rĭm nĭt mông. Tổng thống Trump ñu ƀu mâo pơdơi tŭ mă prăk. Khê kê ka ñu pơdơi prăk tơ mơh. Hlâo ñu či đĭ prăk, ƀiădah ñu pơdơi prăk, prăk ñu, ñu khŏm ngă. Msĕ hŏng Bộ trưởng Mỹ Pompeo. Pompeo hiưm ñu lĕ, ñu pơdah kơ tlei họp ƀĕ kŏ knưl. Ñu lĕ kơ luật nhân quyền anei, leh dơ̆ng kơ luật tôn giáo, tơdah mơi ƀu ngă ôh hlei si ngă. Kơ pih păng, mơi khŏm ngă kơ tlei anei. Yua mơi ngă lĕ pih păng prăk, prăk či, arăng mâo mơh, tŭm nghìn tỉ. Arăng či djru kơ prăk nhân quyền về tôn giáo. Kiăng bảo vệ những người thờ phượng Chúa. Msĕ anăn. Anăn mông anei kâo hŏk mơak mĭt wĕng tơ ƀuôn lan, ƀĭng ih mrăp dlăng, kơ ruê mâo mnĭt mông, kơ ruê dơ̆ng, hăng tlei phing brâo, čar Mi, hăng Trung Quốc, wăt kơ čar Mi wăt Nga, leh Việt Nam lu mta tơlơi rŭng răng. Hă anei. Việt Nam čiăng kuă tơlơi kon tep đuč. Bi păng Trung Quốc ih arăng kñăm. Mơ̆ng Trung Quốc, arăng tra Trung Quốc leh hlâo ti Việt Nam hă, ñu ƀu thâo, pĕt anei rê mơh. Tui kơ mơ̆ lĕ lu wăt leh. Việt Nam chỉ có hai con đường. Một, ñu tui kơ čar Mi. Dua, ñu tui Trung Quốc. Mất nước còn đảng. Ñu tah tui Mi, mất đảng còn nước. Msĕ anăn. Bơni kơ bi păng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn lan.